Open-ended question, bơ̆. Tâm lĕ phung bơ̆ đất mình phải. Apa itu lah? Tâm lĕ phung bơ̆ lah, bơ̆ geh ni tu he ƀư rngot kon ri yơh. Tâm ăp nar, ăp nar ri yơh, bơh ntơm khân păng geh tât aơ, bơh bu leo khân păng, bơh ntơm khân păng tih, mbơh sơm ma oh kon khân păng, ndrel leo khân păng hăn rƀŭn rgum lah têng ri khân păng ta jay, bu geh leo kơt ri. Wow, it's so sad. Rngot ngăn? I'm just gonna ask in English, okay? Have you ever, yeah, whoever speak English, have you ever made your children angry, sad, or mad since the day they were born until now? Have you ever lead your children to know Christ? Like at home, praying, singing, worship God, and lead them the way it should be. Okay, that's good. Yes, so it's very important as a father because our Heavenly Father, who is our Heavenly Father? Jêng lah Brah Ndu nê jêng Bơ̆ he, jêh păng tâm ban Yêsu Krist nê păng nti lah, nti nau mbơh sơm, kŭp săk ăk tâm bơ̆ nê rah he hŏ leo kon mbơh sơm, hên răng nau Brah Ndu ngơi, rngot săk yơh, it's kind of sad, but hopefully from now on, he leo oh kon, he têng jêng khân păng tât nar Kôranh Brah plơ̆ uănh nê, klach lah, pơklah tơ Kôranh Brah ôp nê. He jêng bơ̆ ta neh ntu, ăn he leo khân păng tâm trong sŏng. Gâp a jêng dơi gâp têng la đet. Nsrôih yơh bơ̆ yơh. I mean, phung bơ̆. Tin chia, tin. Hên geh răng nau êng chia, tâm tang phung bơ̆ njăm, hên geh hă đê, ya đê lah hên bơ̆ êt lŏng nhiu yơh mă. Mong quà rất là nè, chị muội yang là hơi hâm he. Em mà là oai khu bự, khu chè. Là oai năng kơ răng ghê mà thăm bơ, nào, là oai năng khu bự. Cho nên các bạn bắt hiện không chị? Là oai đông xe mà lại khu bự. He đa geh nau Kôranh Nơm tê, srê yơh lĕ nau phung oh nau lơn kan. Srê yơh lĕ nau phung chroh he. Anai ka gĭt kăl mbơh sơm ma khân păng jêng phung bơ̆, gâp nơm sĭn tâm tang, ƀah ma phung lôr he, ƀah ma phung ur, tâm lĕ oh kon, tâm lĕ phung ur, tâm lĕ phung oh kon. Dăn Brah Ndu ăn nơm suan ma khân ih, dơi geh nau ăn ăp tâm ban. Yor ta khân ih jêng phung bơ̆ yơh, dơi mâp tâm năk sa. Tơlah năk sa ueh, ăt bơh tâm bơ̆ lĕ. Tơlah năk sa mâu ueh, ăt tă bơh tâm bơ̆ lĕ, tâm lĕ têl yor khân ih jêng bôk tâm rnăk nor, jêng nâm bu bôk tâm ngih Brah Ndu đŏng. Têng nâm Brah Ndu păng lah si tâm ndrom sămƀŭt Nau Brah Ndu Ngơi păng lah. Bơ̆ jêng nâm bôk ma phung rnăk nor, tâm bơ̆ ma Brah têh jêng bôk tâm ngih Brah Ndu. Têng păng lah tâm ndrom sămƀŭt, tâm si sơm bôk 5, trong pêt jêt ma prăm nê, păng đă ăn he blao tâm tông, tâm yơk, jêh ma oh nô, ur he, lĕ ur kon, oh kon, pă ur truh, pă ur me, lĕ ăn pă tông, tông ma kon ma sai he, têng ma Brah Ndu têng. Srê tâm phung klâu tâm ban lĕ ăn rŏng ma ur kon khân păng, nâm bu khân păng rŏng ma săk jăn khân păng nơm. Nê jêng bu têl nau khlay Brah Ndu ăn ma khân êng hăn suan. Lĕ jêng năp ăn tui geh nau blau lơn, leo ma rnăk sa, leo ma ngih Brah. Mpơl nau bu ih ueh, lĕ ăn ôh geh bu têl nau hĕ kơ răn suat tâm khân Dôk khân ê pah kan, ri tâm rnăk sa mrah kan tâm Kôranh Brah. Ăn mpơl nau ueh gay ma leo oh kon, leo ur kon, ri leo oh mon kon sau, di geh nau vêch jêng. Nê tiêm hên sĭt lah ueh ma khân ê, yor tă bơh khân ê đŏng hên bu ur, di geh nau rêh đăp mpăn, hên lah ueh ma Brah Ndu. Knŏng ngai iê. Lăng ăp ma neh, kăp gĭt mbơh sơm ăp ma hên jêng phung mbơ̆. Ôkê, mbơ̆ Thomas nơh ma kari. Ăn năp nơh, mbơh sơm ma hên. Dăn du kŭ jêl, ma lĕ rngôch hên, phung mbơ̆ tâm rnăk sa. Ngăn đŏng tâm phung mbơ̆ đŏng jêng geh tơ̆ nơh mât rnăk sa mâu ri găl pai nau ŭch. Mbơh sơm ăp ma lĕ rngôch phung mbơ̆, ăn păng ngoai sa săk lăng jăn. Ri ăp ma khân păng geh nau mĭn jăk grăp rnăk sa tâm Kôranh Brah. Blau yơk ma Kôranh Brah leo ur kon tâm rnăk sa. Jêng rnăk sa Abraham leo blau yơk tông bâr Kôranh Brah. Mbơh sơm ăp ma khân păng, ƀaƀă khân păng kuŏng, ƀaƀă kuŏng ta nơh, tâm trôm hên hăn khân păng geh nau ji, geh nau rngot. Nhưng mà tâm bu klâu hên nơh, có thể trong đàn ông chúng tôi thì rất ít chảy nước mắt. Nhưng mà có thể chảy trong nước mắt, có thể chúng ta không thấy được. Nhưng mà chúng ta luôn cầu nguyện cho họ. Ka gĭt mbơh sơm ma khân păng. Phung mbơ̆ hên, đê̆ tơm luh dak măt, luh dak măt, hên mâu saơ jêng nau jŏk êng, rngot êng, geh êng, mĭn êng, cố gắng srôih, dôr. Có lúc người cha có thể cố gắng lo cho nhà, cho gia đình, cũng đã cố gắng để mà đầy đủ, nhưng cuối cùng cũng khó làm cho gia đình buồn thêm, giống như là không có đầy đủ. Mong rằng anh em chúng ta cầu nguyện cho họ để có sức khỏe, để gần gũi với Chúa mỗi ngày. Đó là niềm hạnh phúc nhất. Bru ngoai geh Kôranh Brah tâm rnăk sa, tâm ngih nơm, têk he ta ri. Nê tâm rnăk nơm mbơh sơm, geh mbơh sơm nau ma tâm rnăk. Lah ueh Brah Ndu hŏ ngăn ngên, ôi aơ tât ta năp Brah Ndu lĕ ôi bu jêng mbơ̆, jêng che tâm rnăk sa. Ơ Kôranh Brah ngăn đŏng tâm hên nơh, jêng mbơ̆ tâm rnăk sa, jêng jrŏng tâm rnăk sa. Geh tơ̆ nơh, kăp grăp rnăk sa, ur kon, mâu tâm di ƀă nau Kôranh Brah ŭch đŏng. Geh tơ̆ ăp phung mbơ̆ gŭ tâm nau ƀă tơr ya, ngai đah Kôranh Brah. Ngai đŏng tâm nau ta rut mbơh sơm, mông aơ nar aơ ơ Brah Ndu sâm nti hên mbơ̆ geh nau gĭt mĭn, dăp grăp rnăk sa oh kon, têk êp ma Kôranh Brah, ba đŏng sa săk lăng jăn ngăch tăl, lah ka săm rnăk sa tơ tŏng đŏng, bông sa oh gŭt, jêh ri lĕ ntil nau chông tâm rnăk sa khua mâu tŏng. Geh tơ̆ khân păng srôih ngăn đŏng, jêh ri geh tơ̆ mâu tŏng đŏng, sĭm ăp ntil. Dăn Kôranh Brah kăp ka khân păng bru ngoai, têk êp ma Kôranh Brah, tŏp năm san khân păng, têk ri khân păng, chiă uănh khân păng, kăp ka khân păng, ƀă tâm khân păng geh nau ji tâm săk jăn. Dăn Kôranh Brah tăk mar, ƀă khân păng geh nau rngot tâm khân păng, dăn Kôranh Brah bonh leng. Khân păng geh ăp ntil nau jŏk, dăn Kôranh Brah tăk mar nau jŏk nây, Kôranh Brah đă văch ma gâp, gâp mra ăn khân may du rô. Tâm may hên geh đăp mpăn, tâm may đŏng hên geh nau bonh leng, tâm may đŏng hên geh nau kâp gân, tâm may đŏng hên geh nau maak. Tâm lĕ rngôch phung mbơ̆ mông aơ văch ta năp Brah Ndu, kon nhhơr jao khân păng mât mơh chiă uănh kăp ma khân păng nar aơ, ôi ta ơi jêh tăp Kôranh Yêsu Krist. Lĕ văch hên lĕ tâm mâp măt ndrel ta đŏng, hên ndrel tâm geh nau maak lơn đŏng du nar kăndơ̆. Yor hên geh Kôranh Brah têk ndri. Kon nhhơr jao rnăk sa khân păng, ur kon khân păng, jêh ri kon sau khân păng, mât mơh chiă uănh jêng play văch ma têh bơh mâm phung mbơ̆. Tâm khân păng ơ Kôranh Brah, kon jao lĕ năm ma Kon Khlay Yêsu Krist. Amen. Lah ueh Kôranh Brah.